Bix túun a beele'ex bejla'e', ts'o'ok in jáan suut tsikbal ta wéetele'ex yéetel le péektsil suuka'an k jáan tsikbaltik ti'al le k'iin bejla'a'. Tu k'iinil le chúun k'iinil bejla'a', in k'áat jáan tsikbal ta wéetele'ex tu yo'olal kíimil. Le kíimilo' jump'éel ba'al ma' tu páajtal u jechik mix máak kuxa'an, tumen le kíimilo' in wilike' óol bey u ts'o'ok u nuup le kuxtalilo'. Mix máak ku jechik ti' kíimil tumen tuláakal ba'ax kuxa'ane' ku k'uchul u k'iin u kíimil. Le beetik túune' le kíimilo' ko'ox a'alike' wa jaaj ku sajbesik máake', leti'e' máaxo'ob táantik u síijlo'obo', leti'e' máaxo'ob paalalo'obo', leti'e' máaxo'ob táankelemtako'obo', leti'e' máaxo'ob xlóobayentako'obo', leti'e' máaxo'ob tu muuk'o'ob yano'. Lelo' ku ch'a'iko'ob sajkil ti' kíimil tumen ma' k'uchuk u k'iin u kíimlo'obi'. Le máaxo'ob ts'o'ok u ch'íijilo'obe' ku ka'anlo'ob meyaj, ku ka'anlo'ob xíimbal, ku ka'anlo'ob chitaj, ku ka'anlo'ob kutaj, yaj u pu'uch, yaj u yook, yaj u pool, yaj tuláakal u wíinklil, ku bin u ch'óoptaj, ku bin u kóoktaj, ku bin u p'áatal mina'an u muuk', ku móochtaj, tuláakal le ba'alo'ob beyo' u chíikul táan u náats'al le kíimil to'ono'. Ichil u tuukul maaya kaaje' le kíimilo' ma' jump'éel ba'al ka k ch'a' sajkilil ti'i'. Le kíimilo' juntúul yuumtsil xan je'el bix le kuxtalil yuumtsil anil ti' to'ono', bey xan le kíimilo' leyli' juntúul yuume'. Le o'olale' u tuukul maaya kaaje' le kéen k'uchuk u k'iinil le kíimlo' ki'imak yóol xan tumen muka'aj je'elel. Ki'imak yóol le láak'tsililo'obo' tumen le máax k'oja'an ts'o'ok u k'uchul u k'iin u je'ele'. Ki'imak yóol tumen tun bin tu ka'atéen tu'ux péenaji. Le yuum iik'o'ob ts'aamik kuxtalil ti'o' tun suuto'ob tu ka'atéen xaman, tun suuto'ob nojol, tun suuto'ob lak'in, tun suuto'ob chik'in. Tuláakal le ba'axo'ob beet u yantal le kuxtalil ti'o'. Táan u ki'imaktal yóolo'ob xan tumen muk u k'amo'ob tu ka'atéene' le kuxtalil yaan ti' juntúul máako', wa yaan ti' juntúul ba'alche'o', wa yaan ti' junkúul che'o'. Tuláakal le ba'axo'ob kuxa'antako' pues yaan u k'uchul u k'iinil u kíimil. Le túun beetike' ya'ab máaxe' sajak ti'e' yo'olal ma' u na'ati', yo'olal ma' u tukli'. Kíimile' jump'éel ba'al ma' unaj u ch'a'abal sajkilil ti'i'. Kíimile' jump'éel ba'al unaj u yantal ichil u kuxtalil máak ti'al ka u na'ate' je'el bix u káajal máake' bey unaj u bin u ts'o'okol xan. Chéen ba'axe' je'el bix yanil suuka'anil ichilo'one' to'one' k k'iimbesik tak u k'iinil le kíimlo', le animaso'obo'. A wojle'exe' le kéen k'uchuk u yáax k'iinilo'ob noviembre k beetik le ba'ax ku k'aaba'intik janal pixano' tumen k ti'alinte' le máaxo'ob kimentako'obo'. U jaajile' ma' xu'ulul tu beetaj ti'obi'. U jaajile' le máax ku kíimle' chéen ku bin tu jeel táanxel kúuchilil ti'al ka nojbe'enchajak u kuxtal. Tumen le kuxtalil yaan to'ona' ka' jaats yanil, yaan u kuxtalik óol, yaan u kuxtalik bak'el. Le kíimil túun yaan ichilo'on máaxo'ob yaan k bak'ela'. Ja'ali' u bak'el máak ku kíimle', u yóole' ku suut te' yóok'ol kaaba', ku suut te' lu'umo', ku suut ti' yuum iik', ku suut iik'il máak. Le o'olale' ti'al le u k'iinilo'ob le noviembreo' ku páajtal k ilik yaan k'iin u máan le pixano'obo', u máan le animaso'obo', ku taalo'ob, yaan máax a'alike' ku taalo'ob p'o', ku taalo'ob míis, ku taalo'ob u xíimbalto'ob máak, ku taalo'ob janal yéetel le píib ku beeta'ab ti'obo', ku ts'a'aba ti'obo'. Bey u kuxtalo'obo', bey k múul kuxtal yéetelo'obo'. Tumen yaan u k'uchul u k'iine' k bin ichilo'ob xan, yaan u k'uchul u k'iine' k táakpajal ichilo'ob xan, ka máanko'on xan je'el bix u máano'ob leti'obo'. Yéetel jump'éel u ki'imakil u yóol máak tumen pixanchaja'an je'el bix unaje', je'el bix u jeelo'obe'. Le yuum kíimil túuno' ma' jump'éel ba'al unaj u ch'a'abal sajkilil ti'i'. Jump'éel unaj u na'atik máake' jump'éel ba'al chúukbesik le kuxtalilo'. Tumen kíimile' ma' u k'áat ya'al xu'ululi'. Kíimile' u k'áat ya'ale' chéen u jelpajal bix u kuxtal máak, chéen u láak' bix u páajtal u kuxtal máak. Le o'olale' yaan jump'éel ik'il t'aan túun in k'áat in xok a wu'uye'exe', ku ya'alike' yuum kíimil. Le ik'il t'aana' jump'éel bey payalchi' ku beetik máak ti' yuum kíimile', tu'ux ku ya'alik ti'e': Ja'alibe' yuum kíimil, teche' táan beetik a meyaj, ku k'uchul u k'iin a beetik a meyaj, ka taal a ch'a'o'on. Chéen ba'axe' wa ts'o'ok u k'uchul u k'iin a ch'a'iko'one' ma' sen beetik muk'yaj. Biso'on jumpuli', beyo' k p'éelili'tal ichil le yuum iik'o'ob te' tu'ux péenajo'on ka taak k ch'a'ak bak'el te' yóok'ol kaaba', ti'al ka páatake' k suut te' tu'ux péenajo'ono'. Bey túuno' le chan tsikbal kin beetika' jump'éel tuukul ku máan ichil maaya kaaj, ti'al xane' ka páatak tuklik tumen le máax ts'o'ok u ka'anle', le máax ts'o'ok u jantik ka'ap'éel waaje', le máax ts'o'ok u ch'a'ik u lu'umil yooke', yaan u suut tu kúuchil, tu mooyil le u kuxtalil le animaso'obo', te' tu'ux yaan le yuumtsilo'obo', tu'ux yaan le úuchben nukuch wíiniko'obo', te' lak'ino', te' chik'ino', te' xamano', te' nojolo'. Ja'alibe' bey k p'atik túun le chan tsikbal bejela'a', tak tu láak' k'iin k jan tsikbale'ex tu ka'atéen. Yuum kíimil, máatan u ka'aj u táan a k'ab je'el bix u k'áat máatan juntúul nuume'. Máatan u ka'aj u k'u' a wóotsilil je'el bix u meentsul ich kool xkimen íichame'. Máatan u ka'aj u wi'ijil ti' choko waaj a wóol je'el bix u satal animasil janal pixane'. Yuum kíimil, ¿ba'axten ma' ta máatiken jumpuli'? ¿Ba'axten ka moochkintiken? ¿Ba'axten ka ch'óopkintiken? ¿Ba'axten ka kóokkintiken? Kux ka kibáatstebten yéetel u ye'ejoch'e'enil a wóole', beyo' ka najmatik p'éelili'tal.